Mơ̆ng lơ kâo mơnê đơi, mơnê abih bang amăng yơh đơi, amăng hlơi anai jing hmâo, wa ñu mă dik, kơ jăk đơi. Ñu hơ̆k pơdah hiăp đĭ, čang abih bang ƀing ta mơ̆ng thâo. Bruă mơ̆ng tơlơi lŏn čar đưm, mơ̆ng ơi ih đưm, mơ̆ng truh pơ ơi khua ta Ama Čăm. Anŭn yơh, ñu ră ruai đĭ čang abih bang ƀing ta, čang thâo, bruă ngă mơ̆ng ơi ih tơl truh ơi khua ta Ama Čăm. Anŭn yơh, anai kâo čang lăi pô ñu, wa ñu mă dik, ñu pơdah čăp đĭ čang yơh tơi ta mơ̆ng kơ lăi ră ruai tơi ta čang mơ̆ng tơi kĕt ih ƀuh, mơ̆ng đưm, truh pơ ơi khua ta Ama Čăm anai, ñu djơ̆ tơi anŭn, anŭn yơh čang yơh tơi ta mơ̆ng thâo. Bruă djơ̆ ƀĕ anai mơ̆ng lŏn čar, hơdôm mơ̆ng đưm ta. Anai kâo čang lăi, hiăp ƀĕ yơh tơi ta mơ̆ng thâo. Mơ̆ng lơ kâo kơkuh kơ bơni kơ Ơi Adai, kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ană plơi pla, ngă čang ta. Mơ̆ng anŭn kâo čang hiăp pơala nik brơi. Yua kơ bruă ơi khua Ama Čăm. Bruă ơi khua Ama Čăm anŭn ñu pô mơtô, kar anŭn rơnŭk ơi ih ning. Ƀing ta rơnŭk. Bruă anŭn ơ ayŏng adơi, mơ̆ pơhiăp anŭn, ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ pơhiăp bĕč lor, pơhiăp ngă mơ̆ pơmơ̆ pô, mơ̆ pơhiăp sĭt. Samơ̆ anŭn čang ƀing ta thâo anai, rơnŭk anai, rơnŭk tal tuč, Ơi Adai ñu brơi, khua pơtao ta, Ama Čăm. Ñu ruah ƀing mơnuih rơnŭk, čang pô brơi ngă khua ngă pơtao mlâo ƀing mơnuih brơi, Ơi Adai ñu brơi. Samơ̆ anŭn yơh, rơnŭk ơi ih. Ta ƀuh tơlơi rơnŭk ơi ih. Đing dih ñu, yua ană plơi pla, Ơi Adai pơdah ñu čang ngă kơmpăn. Yua anŭn yơh. Ană plơi pla ƀu tin ôh ơi ih. Čang ơi ih đuaĭ mơ̆ng ñu lĕ ơi ih yang sat. Ñu mơ̆ ƀu tin ih, yua kơ ƀing mơ̆ čang sui yơh, tôm thun. Ñu lĕ đuaĭ ƀĕ mơ̆ ƀu tin dơ̆ng ôh, bruă ngă ih, ih đor ih yang sat mơ̆n, mơ̆ čang tui ih ôh. Ñu pă lĕ, ơi ih ngă kơmpăn, anŭn ană plơi pla ñu nao, lơ̆m anŭn ană plơi pla ñu klao, čik jak hĭ ơi ih, mŭt mač ơi ih, ƀu čang tui gŭt ơi ih hiăp ôh. Kruh ơi ih ngă kơmpăn jơ̆ng, ñu pă lĕ, yua ană plơi pla, ană plơi pla ƀu čang mŭt. Mơ̆ng ană plơi pla ƀu čang mŭt, ñu pă ñu ngă. Ơi Adai čang yua jing ƀing, mơ̆ng anŭn, tui mŭt mơ̆ng kơmpăn anŭn. Mơ̆ng anŭn, yua čang rai. Samơ̆ ƀing ană plơi pla hơngah anŭn. Tơl yua đĭ tơl kơmpăn lơi anŭn. Yua kơmpăn anŭn. Mơ̆ ƀing ơi ih ƀu mơ̆ng, ơi ih ƀu čang ƀu mơ̆ng dah. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh lĕ, mơ̆ng anŭn ayŏng adơi ană plơi pla. Mơ̆ng anŭn ta ủng hộ kơ ơi khua Ama Čăm. UN Liên Hợp Quốc quốc tế, IF sĭt nik. Ñu mŭt hrŏm brơi păn pluh sa boh lŏn čar, tui tơ ur hơbĭt. Ta jing tơlơi đaŏ pô ƀơ̆ng hlâo. Yua anŭn UN Liên Hợp Quốc quốc tế pô, pơdŏng anai, pơdŏng anai brơi ơi khua Ama Čăm ta, ană khua, ană ta wai lăng, ană grê, ană čĭ čan ta. Yua ñu pô ôh. Yua anŭn brơi ta thâo, ta tŭ jum ñu jing khua ta, ta tŭ jum jing ama ta, ană plơi pla ta. Anăm hơngah ơi khua Ama Čăm ôh. Abih bang khua, ñu tŏ pơčar ni, tŏ mơrăng iâu kơ mơ̆ng quốc tế, ta ƀuh lĕ ƀuh čang ană tŭ, ƀuh kơ anai rong, kơ hơdin, kơ lĕ ta ƀuh mơ̆ čăm čuă ôh. Ta kơsem ôh ayŏng adơi, ta khăp soh ƀing ñu. Yua ta ngă kơ ñu ôh. Ta tui, yua ta tui đa lăm ôh. Pô lĕ quốc tế, yua pô lĕ quốc tế, tui anai anŭn, quốc tế mŭt hrŏm, hăng ñu quốc tế anŭn, ñu jing sĭt, ta tui yơh. Anŭn ta čang thâo, ƀu djơ̆ lĕ ta Čăm pô anai, ƀu djơ̆ ta Čăm pô dih ôh. Đĭ mơ̆n dih, ơi khua sa rơkâo, ta tui abih bang mơ̆n. Ñu ngă lĕ ñu djai lĕ, ba ta tui tơ̆ng, samơ̆ bruă ih tŭ anŭn yơh, Ơi Adai yua ih tơ̆ng, ta pap kơ ñu, pap kơ samơ̆ ñu. Anai anŭn yua anai ơi khua Ama Čăm tơ̆ng, ta khŏm ủng hộ ơi khua Ama Čăm. Anăm ngă ôh, ơi khua Ama Čăm jing ama, amĭ ama grê, khua grê ta pô, kơnơ̆ng grê grê ta pô, yua pơnăng pơdơ̆ng ôh. Ta anăm hơngah ôh. Tơdah ta hơngah ñu, kar hăng ơi ih rĭ mơ̆ng kơmpăn. Arăng pơčang mŭt ôh, arăng pơčang ngă kơmpăn ôh, ta ƀuh lĕ. Tơl kơmpăn jơ̆ng, yua lip, ană plơi pla ană hia. Ñu pă, ană pĕč, ñu pă ñu pă. Yua kơ tơlơi gabung yơh. Anŭn pơčang đaŏ thâo ƀing ayŏng adơi. Ta ƀuh mơ̆ng phŭn, ta ủng hộ kơ. Ta hmâo anăn ta, ƀôdah ƀă ta, kơ hơ̆n pô ñu dih ñu săp sĕp. Tơm pă, tui ñu, ană ñu, ană triu ñu, ñu thâo triu ñu. Tơdah ƀu ƀuh anăn ta ƀuh ơi khua Ama Čăm mơ̆ng anŭn, tŭ hmâo tơlơi rơngai dih. Ơ, kâo khăp ih lĕ ơi khua Ama Čăm lĕ. Kâo khăp soh ơi khua anai, khua dih, kâo ƀu hơngah ôh. Kâo ƀu čăm ƀu čuă ôh. Tơlơi ta khăp. Ñu pă lĕ, ta khăp sĭt ƀing mơ̆ng anŭn. Yua ta ƀuh, bruă ñu ngă ñu jơ̆ng yơh, tơlơi ta khăp khua Ama Čăm. Yơh, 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 jing lĕ anŭn. Ta ƀuh, jing lĕ tling lang, tơlơi clip, tơlơi anŭn, ih tơlơi anŭn. Jing hmâo ƀing pô pĕ čar, tơlơi lŏn čar, pô ñu ƀing anŭn, jing ta ƀuh tui. Jing ta ƀuh, yơh, kâo hă tui yơh anŭn, jing bruă anŭn jing anŭn. Hĭn ta yơh anai, bruă anŭn anai. Mơ̆ng anai yơh, kita tơ̆ng ƀing păng ƀing ta ană sa pran jua. Yơh, ƀing anŭn. Anŭn tơ̆ng ta tui tơ̆ng. Pơkai mơ̆ng pơnuk đưm, răng lĕ Yêsu hơdip glaĭ yơh. Hôm ri ñu tah sơi pô čat, kuah hrơi Sabat ih, tơlơi ih. Kuah hrơi Sabat hrơi Jŭ anŭn ñu hơdip glaĭ anŭn. Wơ̆t kơ ding kơna ñu, gơ̆ Pêtrôs. Anŭn. Ƀuh tling hlang, Yêsu hơdip glaĭ ih, hmâo dua čô yang señăm hmâo pơdah lĕ. Yua anŭn ñu lĕ, Yêsu hơdip glaĭ yơh, ơ phung Ih đu ta anai ai, anăm rơngot hning tah. Ta hmâo Khua Yang sĭt yơh, tơ mơ̆ng ta, Ơi Adai sĭt, Yêsu ta sĭt yơh. Ñu lĕ tơ wơ̆t dơ̆ng, Yêsu rơ̆n đơi dơ̆ng, anăm rơ̆n ta rơngot hning ôh. Ñu ră thâo lĕ, gơ̆ Yuđa hĭ. Ñu ding kơna Yuđa. Ră thâo kơ ană plơi pla ñu. Yua tơlơi pô pơƀut Yêsu. Ñu lĕ kâo ƀu ngŏ sĭt ôh anŭn. Ñu lĕ tơl kâo ƀuh Yêsu rai pơ anăp kâo anŭn. Pơdah hai năm rơka ñu. Ñu lĕ kâo čŏp amăng tơngan kâo ƀơi iâu ñu. Tơdah hluh anŭn kơ rơ̆ng pŏk ñu. Đing anŭn. Ñu kâo săp răm ñu hơdip glaĭ. Mơ̆ng anŭn ñu pă, pơ̆t Yêsu nao mơtam. Biă anŭn mơ̆ng kơ ñu tŏ pô jơnum anŭn, rĭ mơ̆ng rĭ, tơma mơ̆ng tŏ. Ƀu hmâo tơlơi ƀĕ ôh, tŏ ñu mŭt anŭn pô ñu, mơ̆ng arăng mơyang. Mơ̆ng anŭn ñu laĭ, ơ Yêsu Adai, kâo anai jing Yêsu anai, Adai anai. Ih čăt lăng tơngan ih, ih ƀu ngă kâo yơh, hơdip glaĭ, ih čăt lăng. Mơ̆ng anŭn ƀă Yêsu Adai anŭn ñu lăng. Ơ, hơdip glaĭ čăk laih, Yêsu čăk laih, ñu mă lăng tơngan čăt lăng. Ơ Yêsu kâo, Adai kâo. Mơ̆ng anŭn ñu laĭ, Yêsu ñu Adai ñu yơh. Hlâo mơ̆n anŭn, Yêsu aka ƀuh hơdip mơ̆ng lăng laih, Yêsu hơdip glaĭ ñu pơtĭt anŭn. Ñu laĭ čang čăt lăng mă bel. Ƀing ta anŭn kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi khua Ama Čăm yơh, răng ruah anai, ngă khua ngă pơtao ta, ngă kơ rai ƀai čŭk čan ta, či anăm ñah ôh. Brơi ủng hộ 2025 anai, anăm ủng hộ pô čô, brơi mŏk ƀai tŏ ia ta pô. Pap brơi pơñu yơh. Ta laĭ ôh, ñu pơtao ƀing ta hiăp Mi, ƀing ta hiăp Prăng anŭn. Ñu anŭn hiăp ñu pô tŏ pô rô anŭn. Mơ̆ ƀu čang ôh ñu, ñu pô Yuan. Ñu čăm juă ñu, ñu ngă bruă ƀu djơ̆ ƀu jing ôh, hiăp ñu pô ƀu tŏ ƀu rơlai, mơ̆ ƀu čang tui ôh. Ta laĭ ñu čăm juă ñu hơngah lui, ñu ƀu čang ñu ngă khua ngă pơtao ta. Kơ tah clip bruă ñu čang čŏng hăng ñu pă. Ta pơñun ñu nao ra. Ăp ñu ñŏk ñŭn mơ̆ng ta jing nai ôh. Ôh, ƀiă ñu. Ñu ƀu ñŭn ôh, jing ta laĭ anŭn. Ăp lŏm mơ̆ ƀĕ. Tơm ƀing yang tơi ta ră ruai. Truh ta laĭ đơn čar lăm. Jing laĭ ñu, ôh, Ama kâo Mi kâo. Hiư̆m hăng thâo ñŭn lĕ. Hơngah lĕ, hiư̆m thâo ñŭn ôh. Tơm bruă anŭn kơ ƀing ñu. Djơ̆ ƀơi anŭn. Rŭk đưm răng blah wang. Ngă đĕ pha, Mi đĕ pha, Mi tơlơi čơđai. Kruh ñu prong. Ơi Adai čŏk Mi ñu, tơlơi hơdip mơ̆ng Ama, tơlơi hơdip mơ̆ng Ama. Ôh, ñu laĭ Mi Ama yơh. Anŭn hơdip glaĭ yơh, anai anai. Ama ñu tơhai, Mi tơhai, prăp tơhai, ană kual anai. Ơ, tơm, ih jing ană ƀu jak mơ̆, ƀing tih anŭn blah wang, mơ̆ng čơđai anai. Dơlơi jak ta ih hơdip ta ih mơ̆ng tơngan kông ih prong anŭn. Mơ̆ yăn ta ih jing ană mơ̆ pô, mơ̆ tŏ yua lĕ, ană ta či prong ta ih ôh tơm, mơ̆ ƀing ih lĕ ih. Pap lĕ mơ̆ wă. Ană ñu, ñŭn ƀing ană Mi ñu ñu laĭ ôh. Mi ană kâo tơngan kâo čang ñŭn, kâo hơdip tơ ia kâo pô, hơdip ta ih tơm. Mơ̆ng anŭn Mi ană pô anŭn, anŭn ñŏk ƀing ană ñu. Ngă ñu. Ñu ƀu ñŏk ôh. Hiư̆m thâo ñŏk anai, ta laĭ anŭn. Hiư̆m hơngah, Mi Ama hiư̆m thâo tơak pran jua anŭn, hơngah. Anŭn. Djơ̆ ƀơi anŭn. Jing hơngah yơh. Anŭn ta hơngah Mi, hơngah Ama. Mi ñu hmâo asơi, ñu hmâo añăm, ñu hmâo lŏn, ñu hmâo sem ao. Ta hơngah ñu tơm brơi kơ ta, ta yap ñu kơ ană, ană ñu ta. Ta laĭ ƀing ta ƀu hmâo Mi Ama ta hơngah ñu. Kơ đai tơlơi khua Ama Čăm. UN pô yơh, quốc tế pô yơh, anŭn tơlơi tui anai ñu jing ngă khua ngă pơtao ta. Brơi ta khăp, brơi ta khăp ñu, ủng hộ ñu. Ta hơngah ta či ủng hộ. Ƀuh arăng ngă khua Yuan ta ƀu tơlơi pla. Arăng čang ruah đĭ thŭn. Thŭn anŭn ƀâo anai Gia Lam blŏng, thŭn anŭn ƀâo anai Păn Bô blŏng, thŭn anŭn ƀâo anai khua Yuan blŏng. Arăng ană ƀâo ƀu, ta ƀâo kơ phiu ñu lĕ, djơ̆ mơ̆n. Djơ̆ mơ̆n. Yuan ta čang dơ̆ng, mă krê ta ƀâo ta či čang mơ̆n. Anŭn ta čang thâo đah dơ̆ng yŏng tơi, lăp anai, hrup anŭn tơlơi anai, ta pơtih tơlơi. Čăp ngă kơmpăn lĕ, tơlơi yang sat mŭt, lu ană plei ană plei jak. Kar kaĭ mơ̆ng bruă anai. Pă tơ anŭn ta ƀuh lĕ. Tơl kơmpăn, ia dôm đih, ană plei pla anŭn hia. Anŭn čăp čang ơi ơi kơmpăn. Mơ̆ng anŭn ơi ơi pơih măng đih. Ñu pơih đih, ñu mơ̆ng anŭn. Ñu pơih măng, ñu pơih. Ñu pơih, ñu pơih ta, jing anŭn lĕ anŭn, ơi ơi anŭn čang jing mŭt đih. Ñu git ôh, tla đang hăng hơi, lĕ ơi ơi blơr. Lĕ pheng ñu. Mơ̆ng anŭn, ia truh kơ anŭn, ta laĭ anŭn, ia truh kơ anŭn ñu čang ơi ơi pŏk măng, ơi ơi ƀu pŏk ta. Djơ̆ ƀơi anŭn. Anŭn ta čang thâo lĕ. Rai anŭn rai anŭn. Ia git. Ia mơ̆ng anŭn yơh, ană plei pla ñu hơdip ih. Mơ̆ng anŭn hơdip mŭt kơmpăn. Ñu ƀu hơdip ta. Jing ñu hơdip đah ơi ơi, jing anŭn ñu brơi mă lŏm mơnơ̆ng ih, mŭt anŭn kơmpăn ñu. Jing ană plei pla ñu ƀu tơ ư, ƀu tơ gưt ôh. Jing anŭn djai ƀih. Anŭn. Ană plei pla ñu ƀu tơ ư ôh, lĕ ih jing khua ñu. Jing khua ñu. Lĕ ih jing Adai tŏ hơdip. Ñu hơngah ơi ơi, anŭn ană plei lŏm lĕk lĕ. Lŏm lĕk. Anŭn ta ƀuh glaĭ. Ta tŏ tui dơ̆ng. Bruă Ơi Mơ Ih. Lăp đĭ mơ̆ng dih, Ơi Mơ Ih đa, ia ană plei pla čar Israel ngă lŏn Êjip, ta ƀuh glaĭ. Ngă dôm tŏ thŭn, dŏ mơ̆ng čar Êjip anŭn. Tŏ tơlơi arăng brơi phak tơh, tơh măng, ngă lŏn ƀu thâo tơi, ta kar ta ngă lŏn, lŏn nao. Kruh, Ơi Adai brơi Ơi Mơ Ih mơ̆ng tơlơi tui, ngă kơ kra. Lơ̆m anŭn, ngă ala thâo, lơ̆m anŭn ngă ia jan thâo, ngă ia grah thâo. Ngă čan plei thâo, djăp pơtă Ơi Mơ Ih ngă. Či sĕp sop čang ană plei pla tin. Ană plei pla ƀu tin. Ƀu tin Ơi Mơ Ih ôh lĕ, Ơi Mơ Ih jing yang sat mŭt. Mŭt mơ̆ đa kơnơ̆ng Ơi Adai đôč. Ƀu phara ôh, ơ, yŏng tơi ngă čŭk čan ta mơ̆ng anai. Kơ či mĕ ƀing ñăp mơ̆ng anai, kơ či kơsem. Ơi khua Ama Čăm anai, rơ̆ng lĕ quốc tế, yua pô tui anai. Čĕt quốc tế tui anai, hlơi či prŏng lŏk quốc tế mơ̆ ta. Ană pơtô mă čuh, ih lĕ quốc tế mŭt brơi ta ñom. Ta či ngă quốc tế yơh. Ta či hmâo lŏn čar sĭt, hmâo khua sĭt yơh, ơi khua Ama Čăm. Ta anai ƀu tin ôh, ơi khua Ama Čăm. Hơnŭk đĭ mơ̆n anŭn rŏng tui, Ơi Adai brơi, Ơi Mơ Ih mơ̆ gơ̆ kra anŭn. Ngă thâo, ngă thâo. Ơi Adai tŏ ƀĭt, lĕ kơ tui Ơi Mơ Ih, đa Ơi Adai đôč. Kơ hơnŭk ta anŭn, anŭn kơ tui ôh. Ơi khua Ama Čăm anŭn. Lĕ mơ̆ đa prŏng Ơi Adai đôč. Mơ̆ ƀu thâo lĕ, ƀu thâo lĕ. Samơ̆ ta hơngah. Ta hơngah anŭn kar ta hơngah Ơi Mơ Ih kơ. Ia či ling kơ ană plei pla. Anŭn ta lăng hŏ, kơ mơ̆ng phara hŏ. Yua anŭn Ơi Mơ Ih anŭn ñu. Đa tơbiă đĕ mơ̆ng čar Êjip. Đa đĕ lŏn ñu, ngă lŏn čar Êjip anŭn. Tui pơklah ia sĭ. Ta ƀuh. Pơklah ia sĭ pơ̆ng păng, ană mơnuih lŏn anŭn ta lĕ đa Ơi Adai đôč. Tơlơi ƀuh Ơi Adai ñu ƀă, ană mơnuih jing Ơi Adai, Ơi Adai jing ană mơnuih. Sĭt Ơi Adai khăp mơnuih, dŏ mơnuih, ta kar Ơi Adai yơh. Ƀuh yŏng tơi ană plei pla ană čŭk čan ta. Ta ƀuh mơ̆ng lŏn tơnah anai arăng pơklaih tuôm ta lŏ. Mơ̆ng Ơi Nôk, Ơi Eli anai, mơ̆ng Ơi Abraham anai, mơ̆ng Ơi Lê Ê anai, ta ƀuh Ơi Mơ Ih anai, Ơi Săm Săm anai. Ơi Adai pô hă, ngă hă, rŏn rai ñu pô hă, prong pơkang ñu dah ƀuh kơ čum ao kơ hă, pơ̆n pơdah ƀing anŭn tah hă. Ơi Adai ñu ƀu čang ngă ñu pô ôh, ñu brơi tơlơi tui ñu mơnuih kar ñu pô yơh, brơi ta thâo. Čang mơ̆ng kơ Ơi Adai dơ̆ng. Yua anŭn ta ƀuh glaĭ, bruă Ơi Mơ Ih, ñu pơkah ia sĭ. Tơl ñu pơkah ia sĭ, hloh kơdih. Ñu pă lĕ, hloh kơdih ia sĭ anŭn, ană plei pla ñu mơak. Tơbiă đĕ mơ̆ng čar Êjip hloh. Tơma ñu, ñu mơak yơh mơ̆ng anŭn, ăp lĕ lĕ, pơkah anŭn Ơi Adai pô hă. Ơi Mơ Ih ană mơnuih yơh. Anŭn Ơi Mơ Ih ană mơnuih, pơkah. Ơi Mơ Ih yơh Ơi Adai ôh, ană mơnuih đôč, Ơi Adai brơi tui ñu, ñu tui tơbiă biă hĕ. Čar Israel ngă lŏn Êjip. Kơnơ̆ng kơ tơl ñu pă lĕ, ta ƀuh glaĭ. Ơi Mơ Ih, Ơi Mơ Ih ñu nao tŏ pluh ta pơjăp. Nao tŏ 10 ta pơjăp ñu pă, ñu čang ană plơi pla tŏ čang rơmang ñu. Ƀôn mơngai, ƀôn mơliêm đôč, 40 hrơi, 40 năm đôč. Či anăm tui anai, anăm tui adih hă, či anăm ngă tơl anŭn hă, anăm pơtĕh pơkŏh ayŏng adơi či hă, khăp ñu rai kơnơ̆ng djai či hă. Rŏng či hmâo sĭt, Ơi Adai dŏ mơta sĭt. Či kŏn biă kơ mơ̆ng 40 hrơi đôč, sa blan đôč kơ nao tŏ 10 ta pơjăp. Ơi Adai iâu kơ či anai đôč. Ñu pă mơ̆ng anŭn. Samơ̆ anŭn ană plơi pla tơguan năm anh đi. Ñu năm anh đôč. Ñu kơ̆t ñu năm anh, ñu tui lĕ khua čar ling tơhan kơ mơnuih pơkŏn, lĕ Êjip, Arôn. Ñu ngă yang mơ̆, kơkuh ngăn wang, ngă yang mơ̆, kơkuh yang mơ̆. Ñu laĭ anŭn ƀing ih anŭn tŏ tui gŭt, ih tŏ čang rơmang kơ̆t ñu. Ñu laĭ brơi ih anŭn, anai anŭn ƀu či, sơnai anŭn, či ih tơnhar anŭn, ƀu hmâo asơi mă, ƀu hmâo ñăm tong, ƀu hmâo ia ñum ôh. Ƀu hmâo pơyŏk tâo ôh. Ñu ƀu ngă ia, ñu ƀu ngă asơi, ƀu ngă ñăm, nao kơ soh anŭn 40 hrơi 40 năm ñu tui hơdip ƀu. Nao ƀing ih nao anai anŭn tơdah ƀing ih tui hơdip. Mơ̆ng 40 hrơi 40 năm kơ ñu ngŏ sĭt ƀing ih. Ñu ră hĕ ƀing ayŏng adơi ñu. Ñu či anăm tui ôh ñu, ñu laĭ ñu djai yơh, kăn anai ñu hơdip dah. Ñu hlơi lĕ tui hăp lan, lĕ tui tŏ hơdip ƀu ngă asơi ƀu ngă ia anŭn. Či anŭn ƀu hmâo ia, ƀu hmâo asơi, ƀu hmâo mơnơ̆ng tong, ƀu hmâo pơyŏk tâo, či samơ̆. Tơguan kơ̆t ñu. Hlơi pô tơguan ñu, ñu laĭ ƀač djai ñu. Čang ta pơgop wang mah, ngă yang anŭn, kơkuh yang mơ̆, yang anŭn. Čang mă mơ̆ng ñu pơgop anŭn, huĭ pô khua anŭn, tơhan anŭn, pơjing ngă yang mơ̆. Hơngah Ơi Mơ Ih. Ƀing anŭn pô tui kơ anŭn Arôn ngă yang mơ̆ anŭn, ƀing kơ ñu hơdip ƀu, met ñu. Mă hơdip ôh. Ñu ƀu hmâo hơdip sĭt ôh lah. Mơ̆ng anŭn ñu pă, mơ̆ng anŭn ta ƀuh glaĭ, đôč 40 hrơi, 40 năm, Ơi Mơ Ih ñu glaĭ, ngă 40 ta pơjăp Ơi Adai brơi. Ƀuh lu ană plơi pla ñu hơngah lui ñu. Mơ̆ng ñu rơngot ñu hơning. Ñu čang pơjing djŏ hmâo tơlơi Ơi Adai, hmâo tơlơi khăp pap. Ơi Adai brơi. Hmâo hơdip dêh asar, wơ̆t kơ ngăt, hmâo tơlơi čang rơmang dua lah. Kar đao gươm hai lưỡi, dua mơnah mơta. Kŏk kơ nŏk ƀơ̆ng, kŏk kơ ñă ƀơ̆ng. Yua hơget ñu pơtô. Đao gươm hai lưỡi anŭn. Hơdip dêh asar ta, ta khăp met anŭn, ta khăp ayŏng adơi ană plơi pla hơdip hiam tơpă. Mai thâo djai anai tơduă. Hơdip čar Ơi Adai brơi. Kơ hă? Kơ tăng hĭ tŭ ñu pô. Anŭn yơh, ta laĭ anŭn kar Ơi Adai brơi. Yua hơget ta nao tui lĕ mơnuih pơkŏn ôh git gai ôh yang mơ̆ anŭn. Yang mơ̆ anŭn jing yang sat. Ñu ƀu thâo hơdip ta ôh. Ñu ƀu ngă hĕ tơlơi prŏng ngă ta, ñu ƀu tơlơi ƀu đon tơi tui dŏ ayŏng adơi ta. Ƀu thâo khăp nao rai tơduă ƀing ta. Pơdjai nao rai tơduă ƀing ta. Anŭn ñu ba yang sat. Mơ̆ng ñu anŭn ƀing anŭn pơ yang sat ñu ba. Ñu ƀu hmâo hơdip ôh. Ơi Mơ Ih mă 10 ta pơjăp lŏm kŭn. Ñu hmâo kơtăl, ñu hmâo jơjan, rơbŭ pơthel, čih lŏm kŭn. Ƀing anŭn tui kơ Ơi Mơ Ih, ñu anai glaĭ jing hmâo hơdip. Ƀing anŭn hơngah Ơi Mơ Ih, ñu dŏ, pơi lĕ khua pô ngă yang mơ̆, ñu hơdip ƀing ñu anŭn. Ñu ƀu hơdip dah, ñu jing Ơi Adai pơrai yơh. Ƀu hơdip. Tŏ lah, Ơi Adai pơrai sĭt, tŏ lah. Anŭn ta ƀuh ta thâo, anŭn bruă Ơi Mơ Ih. Yua anŭn ta ƀuh lah bruă Ơi Mơ Ih. Anŭn Ơi Mơ Ih ba đĕ, čang ngă, ƀu brơi ngă lŏn Êjip ôh. Yua Êjip anŭn hrơi mông, hrơi mlam ñu hăt tui čang čă pơdjai đôč, ñu ƀu čang brơi ta hơdip mơ̆ng ñu hiam klă. Ñu čang ta ngă lŏn ñu hlah đôč. Hrơi anăm pơdjai pơdjai, hrơi čang ngă lŏn ngă lŏn. Kar ta ngă lŏn Yuan kar anŭn, met nong yơh tơi. Hrơi anăp plơi pla ta. Anŭn ta ƀuh glaĭ sĭt, bruă Yuan ngă ta anai. Ñu ƀu huĭ ta ôh. Ñu hrơi tơm pơdjai ta hrơi mlam met ƀăng wang đôč. Hlơi pô rơguai, ñu ngă ta samơ̆ pơdjai lah yơh. Hlơi pô pơtŏ čuai, ñu brơi ngă lŏn ñu, hăng tơpă ñu, čang. Anŭn lah. Ơi Mơ Ih, ñu pơklaih anăp plơi pla sĭt, čang tơbiă sĭt, mơ̆ng lŏn čar pô sĭt, anăp plơi pla khăp plơi pla pơdjai. Lu ană mơnuih kơ tui, ană mơnuih či răm rai hĕ. Kar kaĭ mơ̆n, ñu pơhiăp đĭ ană mơnuih tơbiă đĭ mơ̆ng čar Êjip. Ngă lŏn ñu, ñu mơak yơh, kua ja sĭ yơh, pluh ja sĭ, tơl ñu hơngah yơh. Kar kaĭ mơ̆n ta pơdai glaĭ ai khua mơčăm, hăt ngă khua, hăt ngă pơtao. Ngă khua ngă pơtao, wai lăng ngă čư̆ čan, ngă krê ƀe ta. Ta hơngah ñu. Hiư̆m pă. Tơdah lĕ, quốc tế tui anai, ñu ngă khua ngă pơtao, hiư̆m pă pơnăp kơnh. Ñu ƀu djơ̆ ngă triu ñu ôh ta. Brơi ta lăng sĭt, hră Ơi Adai laĭ, anăp plơi pla. Ñu jing pô ba triu sĭt, ta ƀu tui gŭt ôh ñu. Kơnh ta lĕ lung hlăm, ta nao rŏk jơlan ta pô. Ñu tơ̆ng jum lĕ ta, ngă anăp plơi pla ñu. Ta ñu brơi ta wang mă. Mơ̆ng lĕ, triu lĕ lung. Ñu brơi tơm, mơ̆ hăp blan, dua blan mơ̆. Dŏ mơ̆ng anŭn tơl đa rŏk ñu ƀơ̆ng anŭn kŏh wơ̆t, ñu ƀu thâo đĕ yua ta, kŏh rŏk anŭn tơl ñu rơwang mă, Ơi Adai ƀơ̆ng tŏ ñu yua ƀu. Yua mơ̆ng anŭn lah. Ta hơngah ñu ƀu khua ta. Tơdah lĕ mă ta jum, UN Liên Hợp Quốc quốc tế, ñu Prăng, Anh, ƀiă lĕ ƀu lơi, ñu jing khua jing pơtao ta. Djŏp ƀing ñu jum ta. Samơ̆ ñu jum anai, ñu ƀu lơi ôh, ayŏng adơi, anai ƀu đaŏ sĭt hă, ñu jum anai. Ƀing amĭ, ƀing ama, ñu dŏ hrŏm hơbĭt lĕ, ƀu sang anô̆ lĕ. Tơdah ta hăng, ta khăp kơ ñu, ta pap kơ ñu, ta ủng hộ kơ ñu jing ama ta, jing pơtao ta. Ta či dŏ hrŏm ñu, kar ƀu sang anô̆ ta ƀu. Ƀu mă hrŏm hơbĭt ñu. Mơnơ̆ng hiam, mơnơ̆ng sat. Ñu hmâo hơget ta ƀu mă ñu dŏ, ta ƀu lông lĕ. Tơdah ta hơngah ñu kơ amĭ kơ ama ta. Ta či nao dŏ lĕ pô anăp ñu kơ. Ta či nao anih tong amĭ ñu. Ta či nao ngui hrŏm hơbĭt ñu. Dŏ bruă ñu ngă, ta či nao pơlir hŏk hŏk hrŏm hơbĭt. Ta tui ƀĕ nao mŭt hrŏm ñu. Ƀu tui ôh, ƀai. Jing ƀu tui anai, yua ta hơngah ñu mơ̆ng phŭn tŭ ƀu tŭ, ta čang tui hŏk hŏk ñu, čang ƀu bruă hrŏm ñu, jing ñu ƀu hmâo tah. Djŏp mơnă ƀai. Yua anŭn ta ƀuh lĕ, dê, mĕt Marin mơ̆ či pơhiăp anai anăp plơi pla sĭt. Yua mơta mơ̆ ƀuh, mơ̆ng ñu mơ̆ hmư̆, ră khua Ama Čăm jing hmâo sĭt. Quốc tế yua sĭt, quốc tế mŭt ƀu ñu quốc tế sĭt mơ̆ či rơi anai. Djŏp lĕ, mĕt ñu hăng kâo anŭn, mơ̆ pô, pran jua pô čang hiăp anai, čang kơ anăp plơi pla. Ơi hĕ mơ̆, hut hiăp mơ̆. Ngă mơ̆ pô, pơ anai pran jua anăp plơi pla čang. Či hmâo ôh lah. Anŭn mơ̆ ƀuh, UN Liên Hợp Quốc quốc tế, pơmŭt ƀu sĭt. Ta jing đaŏ ƀơ̆ng hlâo, quốc tế pô čăp ñăn. Yua anŭn ta ƀuh lĕ, ai Smith quốc tế, lĕ anŭn ai MO ih. UMO, ta ƀuh gah UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Anŭn ñu brơi ta sĭt. Anŭn kâo ƀuh, mơta kâo ƀuh, mơ̆ng ñu kâo hmư̆. Anŭn kâo ƀuh thực tế, mơta kâo ƀuh. Anŭn kâo či pơdah anai mĕt nong ayŏng adơi čang tơhrăm. Mơ̆ng bruă khua Ama Čăm, truh mơ̆ng bruă ơi lơi anai, truh mơ̆ng bruă ơi mĭ anai. Ră anai ơi lơi anai, ƀing anăp plơi pla, ƀing čang ngă kơmpăn, ƀing čang mŭt ôh, čang mă či rơ̆ng rai. Truh anŭn ơi mĭ ih dơ̆ng, ñu hơngah ơi mĭ ih. Ƀing čang tui gŭt ơi mĭ ih ôh, čang mă ñu mă. Mơ̆ng ja si ikan hloh, mơ̆ng tal dơ̆ng, hlơ̆ng ƀôn kŏ či dơ̆ng. Čang anŭn ƀu kơ thel ngin dơ̆ng, tal plă ƀôn ñu, ôh yang mơ̆n. Kar kaĭ mơ̆ng ơi khua Ama Čăm anai, anai dih ta kơ tơhrăm anŭn đaŏ anai đaŏ dih. Tăk ơi khua sa pơkŏ dih anŭn, anŭn iâu kâo ƀu čar Mi anŭn, djŏp anih anŏ ñu đĭ yơh. Arăng kơ tơu brơi kơ đaŏ hơget ôh. Ñu nao pơthâo brơi bruă ngă. Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ čŏk ngă sat ngă rai, ta đôč pơdjai, ta đôč pơlih phak, ngă đun ñu đôč. Arăng kơ lĕ lĕ kơ ñu. Anŭn ta ƀuh lĕ. Kruh tŏk tê ơi khua Ama Čăm ta anai. Arăng brơi yơh. Ơi Adai ñu pap yơh, Ơi Adai ñu tơu yơh. Arăng đăng kĭ ta plơi đaŏ ƀơ̆ng hlâo čang ta mŭt kơ Smith quốc tế anai. Anŭn ta brơi ta tŏ jum lĕ ơi khua Ama Čăm ta jing khua ta pô. Lĕ anŭn pơtao ta pô, amĭ ama ta pô, plơi pla ta pô, anăm hơngah ayŏng adơi. Ta hơngah pơ anăp ta pô, arăng khua, arăng pơtao, arăng Ơi Adai rŏh mă, UN rŏh mă, quốc tế rŏh mă. Ta phĕt hơngah, hơngah hơget lĕ, ta thâo hă, ta rơgơi, ta ƀu rơgơi, quốc tế rơgơi, quốc tế mơ̆ tui, quốc tế tui anai, ta phĕt ta hơngah. Bruă ngă anŭn, ơ ayŏng adơi kâo đaŏ sĭt. Ƀu djơ̆ kâo hiăp ƀôn anai ƀu djơ̆ ôh, lĕ kâo hiăp kâo ƀu, hiăp ih kăng, ayŏng adơi ta anăp plơi pla, hiăp čung, čang ta tin, ta ču čem, khua, pơtao. Tơlơi quốc tế tui anŭn ta nao yơh. Tơlơi quốc tế ƀu tui ƀu čăp ñăn ôh, ñu ta thâo nao lăi tăn, yơh ƀĕ. Anŭn lĕ kâo čang ră lĕ. Anai dih, rơnŭk anai ta čang rơmang pơklaih, mơ̆ng čar Êjip ngă đun ƀu hmâo. Arăng sa čô ơi mĭ ih yơh, yơh ƀĕ. Kơ rơnŭk anai tơ̆ng blah wang mơ̆ng čar anŭn, mi anŭn, gah čar plơi lăi anŭn. Lah wang anŭn, ƀu thâo tui, ƀu thâo djă̱ ta. Tơl Ơi Adai tăm tah hil. Hăng yơh tơlơi koh plơi koh lơ̆m čar, yơh pơblah anŭn. Tơl Ơi ngă kơmpăn. Ơi djă̱ anăp plơi pla ngă kơmpăn. Ơi ngă kơmpăn anăp plơi pla git. Anăp plơi lăi, Ơi yang sat. Anăp plơi git ngă, Ơi ngă ƀu sang anô̆ ñu. Mŭt tăn, păn čô ƀu sang anô̆, klaih ƀu sang anô̆, anăp plơi pla git mŭt, anăp plơi pla git răm rai. Anăp plơi pla răm rai. Anăp plơi pla git răm rai. Ƀing ta kar kaĭ mơ̆ng ayŏng adơi ƀu anăp anai. Tơdah ta hơngah bruă ơi khua Ama Čăm anai. Ră Ơi Adai lĕ, mă ta đaŏ ta mơ̆n, ta hơngah plơi đaŏ ƀơ̆ng hlâo Mi brơi, Anh brơi, lĕ Liên Hợp Quốc brơi. Yua ta hơngah, mơ̆ng ta đaŏ tŏ, dŏ bơni Ơi Adai tŏ, mơ̆ng ta tơ̆ng kăn đon tŏ. Đe sar ta ƀu hmâo tơlơi yua, gah ñăt ta ƀu klaih. Ƀu djơ̆ khua Ama Čăm pô ôh, plơi đaŏ ƀơ̆ng hlâo anai. Ơi Adai brơi ngă ƀing Liên Hợp Quốc quốc tế ngă ƀing ñu. Yua quốc tế pô ôh ngă, Ơi Adai brơi, Ơi Adai đru. Yua ta ƀuh lĕ, ta anăm hơngah ôh. Ta tui ñu, ta či hmâo tơlơi hơdip đe sar ăt, ƀuh gah ñăt ta pô. Tơdah ta hơngah ñu, bruă đe sar ta ƀu hmâo tŭ yua hlơi, gah ñăt ta ƀu hmâo tŭ yua hlơi. Ta lăng lĕ gah Ơi anai mă. Lŏm mơnuih đaŏ ƀing čang mŭt kơmpăn ñu pơklaih. Ta ƀuh lĕ gah Ơi mĭ ih anai, lŏm mơnuih. Ñu ƀu čang tui gŭt Ơi mĭ ih ôh, lĕ Ơi mĭ ih anăm mơnuih. Ơi mĭ ih pơklaih yơh, ya si pơklaih yơh, pơklaih yơh. Ta ƀu tin dơ̆ng lĕ. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip. Ăt Ơi Adai pơklaih, gah đe sar, gah ñăt ta Ơi Adai pơklaih anŭn. Ƀing ta anŭn kar kaĭ ta či ƀu tui gŭt, ơi khua Ama Čăm. Ta lĕ đaŏ, đaŏ yơh anŭn. Lŏ plơi đaŏ. Samơ̆ lŏn čar Việt Nam ta răng brơi ta anŭn ƀuh plơi đaŏ ƀơ̆ng hlâo ñu. Tơdah ta tơ̆ng ƀel đaŏ pơ anai đaŏ pơ dih kơ ñu. Đaŏ kơ ñu. Ih, ơi khua Ama Čăm ta ư anai, pơjing plơi đaŏ ih pô, anăm dưi mă bruă Ơi Adai, yơh. Tơdah ơi khua Ama Čăm ƀu ta ư ôh, plơi đaŏ anai plơi đaŏ dih anŭn. Ih tơ̆ng dưi ngă anŭn plơi đaŏ ih pô, pơjing ih pô, đaŏ Ơi Adai ih pô. Ama Čăm yơh ngă plơi tui, Ama Čăm yơh ngă plơi đaŏ ƀơ̆ng hlâo. Tơdah ta či đaŏ ôh, ƀơ̆ng hlâo anŭn dŏ rơngai kơ ñu ta pơjing ta pô. Ta ču lŏn čar ta pô hlâo, plŏm. Ču anăp plơi pla ta plŏm. Ta ƀu dưi ngă tui ñu. Ta či sum lŏn čar ta pô. Ta či sum plơi đaŏ ta. Plơi đaŏ ñu quốc tế čăp ñăn. Mă ñu ngă sat ta, mă ñu pơkah ta. Samơ̆ ñu soh ƀĕ. Ñu ƀu soh. Ñu ƀu soh, yua ñu khua ñu pơtao. Ñu pơtao. Quốc tế jao ñu. Ñu jing khua pơtao ta, ñu tui pơtao anăn, anih ană ƀă ñu, tơl mang tui hlơi ñu pô. Yua ñu či ngă kơ lŏn čar. Anŭn. Ta kar kaĭ mơ̆n ană ƀă ta, ta či pơsăng. Ñu kơ tui pĕ anăn răng ta či pơsăng. Lĕ ta pơsăng. Samơ̆ ñu kar kaĭ mơ̆ng tui anŭn. Ƀu anăp kơ ta ƀu tui gŭt ñu. Đaŏ tui ñu. Samơ̆ ta tơ̆ng jing plơi đaŏ khŏm ƀu hmâo lơi yơh. Ta kơnơ̆ng ƀuh plơi đaŏ ñu yơh. Lĕ lĕ. Dih ta mơ̆ng quốc tế. Lĕ lĕ či prŏng hloh quốc tế UN. UN ñu pô brơi ta ñu ta khŏm ta ư yơh. Anai kâo bơni tui anŭn, kâo bơni kơ ayŏng adơi ta, kâo hmâo djă mơmĕt ñu, djă tui mơi čang kâo ƀrah anai. Ayŏng adơi ană plơi pla ta, ană čư̆ čan ta, čang hmư̆ dơ̆ng kâo laĭ hăp mơi anai, čang tŏ jum ơi khua ta, rơlan rơnua, jing khua ta, jing pơtao ta. Anăm hơngah lui ñu, adơi mơ̆ rŏh mă sĭt, quốc tế mơ̆ rŏh mă sĭt, mơ̆n kâo bơni kơ ih pơm ta. ta hmâo yơh ih, wa ñu mă gĭt, gah mă jing kra dih, ñu pơdah ñăp dih, ta ayŏng adơi ta kơmơ̆ng, mơ̆ng tơlơi anăm đưm anai dih ơi ih, gah mơ̆n, tuh tơ̆ng tơlơi anŭn, ơi khua ta mơčăm anai. Ñu pơblang kơ ƀing ta, čang ta mơ̆ng thâo. Yua kơ čang ta đah đŏng, pran jua ta. Hiư̆m pă ñu ngă djơ̆, hiư̆m pă ñu ƀu djơ̆. Hăn. Yua, wa ñu laĭ, Ơi Adai pô, ơi ƀing ih, Ơi Adai pô mơ̆n. Mơčăm, Ơi Adai pô mơ̆n pơjing. Yua hiư̆m pă ñu pơjing ƀing mơčăm. Quốc tế, Ơi Adai pô mơ̆n, bruă pran jua quốc tế. Cao ủy Liên Hợp Quốc, UN. Tuh tơ̆ng bruă brơi ơi khua mơčăm. Ơi Adai pô, brơi ơi khua mơčăm. Ơi Adai pô, tơ̆ng Liên Hợp Quốc. Hăn, ñu tơi. Ơi Adai pô mơ̆n, ñu hmâo, đaŏ ƀơ̆ng hlâo mơ̆n. Ñu mơ̆ng quốc tế ñu brơi ơi khua mơčăm. Pih păng 81 pơčah jing đaŏ ƀơ̆ng hlâo. Kơ Mi, kơ Anh yơh, dŏm anŭn, đaŏ ƀơ̆ng hlâo, prŏng, prŏng, anŭn jing lĕ anŭn ñu gŏp jing sa. Anŭn ayŏng adơi jing 81 pơčah. Anŭn ayŏng adơi ta čơmư̆ anai Ơi Adai pô, brơi ơi khua ta mơčăm ñăk kơ mơ̆ng prăk mơ̆ng lĕ čar anŭn čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn ayŏng adơi, mơ̆ng anai mơ̆ng mơjih laih, tơlơi mơi ră ruai mơ̆ng anai dơ̆ng. Gih ta hmư̆ dơ̆ng, pơnăp dơ̆ng, gih anŭn gih kơ anai, ayŏng adơi. Gih ta hmư̆ mơi ră ruai gih dơ̆ng, ơi khua mơčăm ñu nao pơpŭ pă, gih mơ̆ng thâo ƀuh. Pă pô kâo laĭ anŭn lĕ, ta gih či ƀuh, mơ̆ng ñu gih či hmư̆. Tơlơi mơi ră ruai. Anŭn tơlơi sĭt kơ ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Mă bruă mơ̆ng ƀing čar. Ƀing ană čư̆ čan. Anŭn yơh ayŏng adơi mơi bơni. Ƀing ayŏng adơi amĭ ama. Ơ, yă. Mơ̆ng mơi ră ruai kơ anai, mơ̆ng mơi pĭ laih.